Chini develop khainani hingka khe ekta chini youth rokno swkangma tubunai. Senior tongnai, senior no chwng khibiya, chwng senior no soman rwo, phiya ba chini society chini dophano bwskang agorna hingka khe puila youth ni no bisi samung hai se. Norok jotono sai mano. Hingke tei kaisa kok chwng Tipra Motha tangwi cheng abo norok jotono sai mano ba chini bubagra naisikmung thansa. Thansa nangmani karon wngkha obono je, je kunu dopha, je kunu society ni hamkrai wngna hingka khe chwng thansa mangnai hai se. Chwng kisa phano wngthung tini. Chwng tini 31 percent phano wngthung, chwng jodi 31 percent chwng tini thansa wngkha khe chwng je kunu chini manthai sokthai chwng sanwi twi mano hai se. Phiya ba chini dopha khe thansa wnglaimung kwrwi party bo, bo party hai khaio, bo party hai khaio hwnwi khaklai jamang, khaklai jamang sei 70 71 bosor dori chini Tiprasa rokni. Emon jaga phai sok paikha abo norok jotono sai mano. Chwng chini Tiprasa rokni je hamya wngwi tongmani, je jaga chwng tabuk aswk backdrop wng tongmani ba backward wng tongmani chini Tiprasa rok, amono taisa tisa je twi mano. Aboni naisikmungno twino chini bubagra Tipra Motha swnammani, chini Tipra Motha naisikmung abono thansa, chini Tiprasa rokno thansa khaiwi tamo khe chini bwskangni samung, chini Tiprasa rokni samungno chwng bai khe teibo hamri twlangman. Phiya ba tei kisa kok. Bebak somadan wngnai amtwi buya. Saka saka simi thansa thansa wng tonglaikha, kintu bisingo thansa kwrwi chwng kwbangma nugo hai se. Saka saka jotono thansa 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 hinwi wnglai, kintu bisingo wngkha khe natni kutni mungsa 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 kebengmung wnglai. Haino hai abohai piring porai wng thanglaio hai se. Main hwnkhe bukhuk bai simi ya bwkha bai thansa nangnai. Chini oro je tak phai, je phai manjak phainai je sikla rokno abono koio. Bukhuk bai simi thansa ya, chwng bwkha bai bo thansa mangnai. Tamoni hwnkhe kaisa kok tongo chwng jotono sai mano. Chini Tiprasa rok wngkha yarwng kaisa phano bedek alada hai se. Hwnkhe buini dophani borok hwnkha khe yarwng juda, kintu borok bedek kaisa hai se. Borok aswk khe thansa. Phiya chini borok hwnkhe chwng kintu Tiprasa kintu ekta yarwng. Kintu yarwng kaisa phano se yang chini bedek khe haino mane hai piring porai buprangjak. Hwnkhe a bagwi chini Tiprasa rokni thinang bo jaga soino chwng kebo saimanya kho. Chini Tiprasa rokni a thinangno chwng tamo khe mantei kaham khaiman. Abono chini naisikmung. Abo naisigwi chini bubagrani je Tipra Motha. Norok oro tini phai manjak khe jotono hambai yapharo. Phiya ba oro simi phaiwi kok khnai thang amswk ya. Chwng kami kami nijini amchoi thangwi baksa Burakhani borok tongo, Rajantaini borok tongo, chini Khumulwngni borok tongo, Mandaini borok tongo, bibhinno jagani borok tongo hai se. Hwnkhe nwng para para thangwi bo chini bubagra naisikmung tamo. Chwng chini bubagra naisikmungno thangma pirinai. Ar tei kaisa kok political kok. Nono jephuru nwng abo chwng bo wngnai jekunu borok wngnai hai se, hwnkhe nono jekunu party ni borok ba jekunu ang twmani party ni bung khuya, jekunu political party ni borok rok norokno kok mungsa mungsa biskara kok sanai, kok hamya sanai, abo bung naisikmung wngkha, just nono kunu kok mungsa hamya saui, mane nini through twi kunu hamya khairija mano, amo se bung chesta, borok jeswk phai tongthwng. Borok nono jeswk phano hin tongthwng hai se, kunu ta kaidi, chini naisikmung tamo, chini Tiprasa tangkhe mwthangnai, chini bubagrani je aim, objective, chwng abono tamo pura khainai, chini bubagrani imang chwng tamo pura khainai, chini amo chini naisikmung. Bui tamo sa, bui tamo sa, bui tamo saya, abo khwnai lab kwrwi, kaisa kok tongo, buini je samung kok khwnaka hwnkhe nwng abo tei nini samung, ba nini je aim, nwng aro sogwi manai hai se. Nwng bo kobor wng thanai, bo bo hai sanai, bo bo hai sanai, nwng amorokni kokno khwnai lab kwrwi, chini bubagra tamo sa. Chwng abo swmai khna, chini abo khnatai, chini bubagra naisikmung tamo, chwng abo swmai naisiknai. Amswk kok sini hambai, bubagra.